Нош мон пичи дырысеным яратӥсько Пасхаез. Угось ми дорын, Польшаын, со нуналъёс пиналъёс понна туж шулдыр ортчо. Ми но озьы ик ваёсын черкъя мынӥськомы. Нош со ваёс натуральной ӧвӧл. Ми соосты магазинысь басьтӥськомы, яке асьмеос но чебермаса лэсьтӥськомы. Собере вуэ ми понна самой ӝож нунал. Со пятница. Ӝож, малы ке шуоно, ваньмыз Иисуслэсь кулэмзэ тодазы ваё. Соку ик кӧс утиськомы. Нош субботае мылкыд ӝутӥське. Мынам яратоно традицие — со пасхальной куды лэсьтон. Нош со пушкы ми котьку но трос пӧртэм сиён тырӥськомы. Соос пӧлын ик шумпотыса буям курегпузъёс. Сое одно ик черке нуоно. Мед вӧсялозы, сиёнмы котьку но тыр мед луоз шуыса. Туж тодӥсько на, пичи дыръям сое ӝоггес сиеме потэ вал. Нош арня нуналозь сое ильтылыны уг яра вал. Нош арня нунал ӵукна пиналъёс понна кема возьман нунал. Соку соос пасхальной лудкечлэсь кыӵе ке но кузьым басьто. Котькуд семья та нуналлы бадӟым ӝӧк пуктэ. Лэсьтэм кудымы ӝӧк сьӧры пуктӥське. Соку ини отысь ческытъёсты сиськомы. Курегпузэз сиськыку, ми ог-огмылы ваньзэ умойзэ сӥзиськомы. Нош пиналъёс понна зэмос шулдыръяськон кутске понедельнике. Соку 12 часозь урамын ваньмыз ог-огзэс вуэн пылато. Бадӟым ведраосты кутыса ик. Мон ачим но шланг кутыса вуэн пазяськисько вал. Нош со вашкала традициысь потэ. Куке пияшъёс яратоно нылзы вылэ кӧня ке духи пасько вал. Учке ай, кыӵе воштӥськись улон. Ураме ик потаны кышкыт луэ.